دلیانا پدا بچار، آئی دے ماہ و روچا روپے بھی منا نہ داتی کہ من ریشے بنائیناں۔ بلے شرّیں، اے گد آرتگ دی، رو نماز وانا، پرواہ نئیں ریشا، ہچ مسئلہ نہیں ریشا۔ اے حیدر، کجا روگا تو؟ نماز آ۔ او ہاں، آؤ۔ من تے گوشے تو نمازی دیمی نہ، تو زار گرے۔ نماز چے ٹیم آ بی؟ ہشتا پانزدہ کم نماز بی۔ گڑا نی ٹیم چیت کہ 10 بجے۔ 10 بجے، ہاں؟ گڑا پرواہ نئیں، قضائی وانا نی۔ قضائی نبی ادا۔ ہاں۔ ترا گوشے کہ کجی تی سنگت؟ کئے؟ اے، ہمیں گانوک دے کئے؟ آدا؟ ہاں۔ آدا، آئی تو ماورو چا واسطے نہ ادا ظاہر بی پڑا۔ برو آدے پٹ بیار، روین براکا درگیجیں۔ اے دلیان، اے براکانی بیال کن۔ چیا؟ وہ اینی ایدا مردم براک کشی، پرے کرسی یا کوا برتا ہو تو پر اسے پر درگیجی آدے۔ اے، ترا پٹگی، توے دیا گانوکی سنگتی توارے کن۔ روین یہ براکا پٹے، چیزے نا؟ آدے ٹھکانا یکی نہیں کہ میں برو بیچارے۔ وہ نہیں تو جانتا۔ ایک جگہ نہ روئے، دکت سنگت ارو برو کے۔ ارے بارے حیدر۔ ہاں، ارے بیا، آ جا۔ ارے یار، بیا، عید مبارک یار۔ عید مبارک۔ پہل پہل کا یار، غلطیاں۔ کہ پہلا پہلا یار۔ متیاں، پہل تو سی پہلا، پہلا۔ آؤ۔ بارے تو پدا کوکار ہے۔ اے، کوکار دے۔ تو آ جا، تو آ جا۔ پہلا۔ ارے ماں ایسے اتکا بارے۔ نہ جا تر، نہ جا، نہ جا تر۔ ترا کچھ کہیں، بری، روین براکا پٹینا۔ ارے آئی جا براکا پٹے، براک بنے خدا تو تا ماں پٹینے نے۔ گڑا کئی پٹی؟ گار تو کتا، اشیا کتا، کیا کتا؟ ارے بھائی، حیدر گار تپا دوا کتا، ماں کتا۔ بلے داتا شما نا، برنا، بری پٹینی، من شیطان آرام مکنے، مشور دوئی نہ جنا۔ من نزانا حیدر۔ گپا تو گوش دار، یہ دنیا مردم براک کو سکے، ہمیں ان کرا پگرے۔ چیزے پگرے، چل 2000 آپا داتا انچو۔ نی گاری ما وتر پوچھے آدا۔ ارے آؤ چے سمجھکارا نے۔ ارے بھائی، عید مردم رو گوت موچے پگے، مردم عید مبارکی کا۔ ادا راستہ تا گوشت بات، بعد عید مبارکی کو تا برنی پسا پٹنے برے، ان کا مسئلہ ہے۔ انتے بری کارے کار کا بھائی، نی پت بارے کدی گینے گارے، نی گوتا در کے۔ ادا بری، کجا در کے۔ آدا، برے بھائی، چلے کجا ہمارا بان ہے۔ بری۔ ارے ماں ہنگا میت کے نا ادا میت والا۔ کے نا۔ پرواہ نہیں، ہاں۔ عید ادا تو مبارکی۔ گار چیا کو؟ ارے ماں گار کتا۔ ماں گار کتا۔ تپا دوا یا بری، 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 بری۔ ونے گپ کنے۔ اے ونے گپ کنے۔ ہاں نا۔ عید میں تو آپ اے بس کا۔ بس کا تو عید ہے، جنہ مارا وار کتا یار۔ چی وار کتا؟ ہاں۔ پٹکی پر۔ پتہ نہیں، ماں جانے۔ آؤ، پٹکی، اسی سے ٹوکے نہ ٹوک۔ بڑے کئی لوگ ہیں، مارو۔ اے، ماں ٹوکا۔ آ ٹوکی۔ تو پتہ ہے، کہ مدد میں افکارا مارا پر میں۔ ارے ماں دیکھیں، پسے نہ اتکا۔ بس سنے نے۔ ارے ناسی ہے، ناسی چائے پسے تکتے دو ماں۔ برزے پسے۔ آؤ نا، ارے کدے پسے بھی۔ چیار کدے نہیں، پسے۔ ارے گڑا بوز دے۔ ارے کدے نہیں، کب؟ انا پہ پسے، چکے پسے بوز دیا بھی۔ ناسی دا نیت کا میں وسیگا دو بستگا، یکے برا کے، یکے امادگے۔ انا نریا۔ ارے گڑا او نا پات نہیں بیتا نا۔ انا تو اے نہیں گڑا میں ناسی پسے۔ میں سیاہ و اسپیت۔ میں نے دیما مردم آئی دے، مردم آئی بھی آئی دا بے دا ماجی بکا بیا۔ او نا۔ یا اللہ۔ ارے مارا وار تو ہے یار۔ ارے یار، منا گاؤتا جاتا، میں تمہیں لوگ آتے نا۔ وتی دوست مو سیر دے، دروازہ ٹوک کشی ہے، جلدی کن۔ بیٹا، منا یکے دروازہ ٹوکا، پتا منا کار نہیں ہے۔ دروازہ کئی ٹوکی؟ ارے گڑا ماں یکو کے ٹوکا ہے۔ گڑا کئی ٹوکی تے بگو؟ پتا نا ماں گار کتا۔ تو گار نہ کتا۔ منا گار ہے تو منا گاؤتا جاتا، میں تمہیں لوگ آتے نا۔ ٹیم ہم سی جنے، ٹیم کنے دے۔ بس، ارے بس۔ ارے ہاں، ٹیم پاتے گار ہیں بھائی۔ چونے پسے؟ ناسی پسے، اسپیتے چکے منا۔ آؤ، انا ناسی لپے بلے مانے آؤ۔ ارے لپ نہ چکا نا۔ چی؟ چائے پاس نے میں۔ گڑا اے نہیں دلیان۔ ارے آئی وتی براکاں بھائی، تو مارا دلیل کتا۔ ترا من گوشاں برے پگریں تو گا۔ برے، برے دیما، برے۔ برے دیما، برے دیما تو مارا وار کتا، ہمیں وڑا مارا افریقہ ہے برے۔ ارے بھائی تو کوئی مارا دیا جانے۔ انہیں میں کیا بھی جنے وڑا؟ گڑا ماں وتیگا نہ زرتا تئی نا۔ انہیں گار کے کمن پس۔ ارے، ارے حیدر، تجھے سمجھا نہیں، منی اندازے کرے دا ہوا گے نا۔ اے، آؤ نا۔ ترا بچیاں، آؤ، اس میں نہ ہوا تو ورگا کپن بچارے۔ کپن کھایا مرو سر۔ کپن بچارے پسی وہ رہو، دن مار تمہیں۔ آتا بنی ترا بھی جا۔ تم کو نا۔ دگے وڑے مار تم۔ اے، آتا تو بات پنچات کر کے گندگے۔ ارے پنچات نہیں، مطلب پارک مار تو۔ ارے دلیان تو میں نا، یار۔ آئی دے۔ جائے۔ ارے مارو دی جنڈا کون تک ہے کچھ ارے بھائی؟ یہ آپ کے نیمہ کو آبرو اے تو نہ گندگا پسا؟ پسے ادا اچ دار نے۔ ہم داتے بیچارے۔ ادا اچ نے بھائی، ادا اچ نے۔ ارے بھائی، ادا پسے جند نے تو گپ ترپن نہ بے دیا۔ دگہ لوگی چارنی۔ اودے لوگ پلوگا ہمیں وڑا بتا۔ چی وار کتا؟ نہیں، بلے تو گار نبی۔ ارے ادا ظاہر نہیں، بیٹا ادا ظاہر ہے، گو کے دی دے بلکہ۔ آؤ، گو کے دی رے، چلو 2000 دی لگا کو۔ تو پدا کئی گوما تیر کتا بھائی، جا مارا وار کتا۔ تو من شیطان خرابکا بریں لگائینی مگر۔ ارے تو مارا وار کتا بھائی۔ بیا ادا تو بدلے وار ہے۔ بچے نا پاتی نہیں تھا ادا۔ ارے بھائی، کسا نہیں تھا، تو مکتا مارا وار کتا۔ دونوں پاسی۔ ارے پس دگہ چونی بھی زیادہ ناسی ہے نا۔ چیا ناسی ہے؟ بات پس آباں، بات اسپیڈ پا۔ ہر اوپر ناسی بہ بیت۔ ارے ہمیں پس میں ناسی ہے بھائی، اپے مانے۔ ارے بھائی، ما سوبی کناں نی، مغرب ہے بنے۔ انا، بریدا سہ چار لوگ ہستے۔ اے، انا، چیا بری؟ بری بس سے، بس انا، برے ہملاتی لوگ ہستے۔ ترا گوشتا جے کو من تیر مکن، مکن جدن وارے۔ ارے من نہ کتا سیر بیت ایسے گوں ما وت کنا، اے، اے، گا، ہم کے ہلدے بیلے چا پٹا۔ اے وڑے ما تما بیلے، تو بیٹے رات ہے، پدا حال دے، کوت ما تما جانے۔ تو بلے یل دے۔ واہ، کو تو ما تو یاد داتا۔ بیلے تو جان نہیں۔ اے وڑے گپ ہے نا بیٹا۔ اے، سمجھے نہیں، ما جننی، ہاں، تو ما ہما مردم ہے نا، زندگی تو 40000 نہیں، تو 40000 گار ہے۔ بے نا ما تما وات کودا تو۔ وڑے گپ نہ نے۔ تو نی بیا برے، شپ بیگے۔ ایک طرح نہ باریں منا چکا، ایدی کرتے دا باور ہے۔ آؤ، ایدی طرح لگ رہا ہے۔ ہاں نا۔ مطلب ایدی کوالیٹی ہے تو۔ بیا، بیا، ادا بیا۔ تو بیا، ادا کہ کئی لوگ ہے۔ ارے مارا کوچک کی وا۔ ترا ہچ نہ وا، کوچک کی وا۔ پاسے گار کا تو نشتے کے تو کوچک وا۔ تپاتو آ گار کتا، ماں کتا۔ تپاتو نہ من اگرے۔ تپاتو نام نہ کرے۔ تپاتو بارے تو نہ من تی۔ اننا، گڑا گنوک جانتی؟ اور گنوک یل داتا گار کتا یل داتا بزانتی گار نا۔ کتا بستا شما داتا؟ ارے ماں بلے کتا بیداری نا، ماں کتا یل دے۔ یل دے، اے والے یل دے۔ گپ جانا گئے۔ برے، برے تو پتہ پتہ ہے۔ اچھی وشے روچ من بچی نا، ابھی تپاتو تو نہ گئے۔ تو ہچ کت نہ گئے تو۔ ایسا خبر ہے تو نے عید میں اور آپ کو تو عید سے سیا۔ سیا بنا آؤ نا، تو بھی کے مردم میں چپ پائے گئے۔ شپ بیگے من تی دے تو گار۔ گار ما کتے شما پر۔ تئی ارے پاسا گوت گار بکن۔ حال دے دے بھالا، چمپل کپتا۔ چمپل کپتا۔ اے وڑے مردم یہ۔ اینا کو چوشیا بچیا کنے تو۔ ارے گڑا تو روپی کے مردمے تو بیتا نہیں، تار بیگے۔ تار بیگے۔ ہاں۔ برے، برے، لیٹ بیگے، رکشے گرے، روے لوگا برے۔ حیدر بھائی، ما نہ رواں ہو۔ تو نہ روے تو کجا روے؟ ما کجا رواں تو میں جندا کو تکا، اے وڑا مردم، مردم نہ جان۔ گوشتا۔ پس شما 42000 آپا نہ داتگا ما۔ 2000 آپا نہ داتا، ما ترا اس کو پٹ دیں۔ بس در کے، وہ در کے۔ بس ہاں، وہ در کے، وہ در کے، میں کہا دیتا، میں چلو کو دوں۔ ہر ٹیما بھائی، بیٹا منا جانا ہے۔ کیا کو دو تے آئے گا نا؟ تو ان کو کہا جاتا ہے۔ اور ان کا سال ہے، سال یا بات بتائی تھی ہو۔ جندا ہو جا۔ ٹھیک ہے تو۔ اے لوگ ءَ روچ آ رہے۔ لاؤ، ترا من گپے کنا، منی گپا بزی رو۔ چی گپے؟ موتا بھائی نی چپ پائے گئے۔ ہاں۔ باندا سدوکی گردیں۔ ہاں۔ دو کرنے پر کنے۔ پکار کنے، وہ تے ماسی دلیاں نے پتے گارے، پتے گارے۔ کن بیچے چونی بکا۔ لاؤ نا۔ نا تو رضوا کنے مارا۔ رضوا یہ ماوا کو اتنے۔ یہ ماوا کو۔ من ادا رواں، ادا اس مرو، یہ لوگ تو چاروں پاسے بارے حالی کرے۔ وہ تو پر آخری لوگ ہیں، پدا من آیا ہے وہ۔ دیر کنے ماں رواں ادھر آؤ۔ تو مارو نا، ماں کو تو رو، پر اسی جاگہا رو۔ ارے آؤ یار، جے مارا وار کتا تو بیٹا۔ اے اصل نہ سمجھی بھائی۔ تو بھی نہ سمجھی دے بھائی، مطلب تو چکر دی پارک مار کا۔ اگر اسی پیسہ واتی بیتے نہ تھی، یار میں سے گوٹ نہ کرتا۔ گوٹ تا موت تگا۔ شریں کہ سمجھ جانے پیسہ ہاں نا۔ نا۔ ترا تمیزا پیدا ہو جاتا، اتیا پیدا ہو بیتے نا نا۔ ہاں۔ جے مارا کتا پاسی جاتا کا ہو۔ پاسی میں جندی سے کچھ ہاں، تگا۔ دگہ وڑیں مردمے، مردمے جیت گار با۔ غلطی بیتا موسم نا، غلطی بیتا میں گما۔ ترا ہی دیدگی نیا۔ ماں، ارے چون کنا یار، نی نصیب ہے نا۔ دالیں تئی پتا جا منا۔ تو پران سنگت سے سک وش کہ ویں۔ ارے خالی مانی ترا کت کے ہو۔ ہاں۔ ارے بھائی، آتے ماسی بھائی، شما تمہیں سنگت بیتے ہاں؟ نا۔ ماسی شما تمہیں؟ آؤ۔ بھائی ماسی پشوا جتا بے بارتے۔ ایسے نا۔ ارے آئے۔ اے پدا رو پسے دمبا کے گوتا کہاں جانا؟ بر چاریں یار، یہ ہمیں میں یار اکاں گتا ہو۔ ترا پرے ترا کئے گوتی پتے دمبا گئے۔ کئے دم گتا؟ گڑا مم تو بیٹا۔ جلدی کر سے تو۔ میں استاد نہ ہوں، میں استاد گتا۔ ترا۔ اے مارے نسوری نے تر نہ جا تو چھڑی ارے دا۔ ای دو وقت ماو دو تا متا لنگ کتا۔ ارے دوا ہے۔ ہاں نا۔ سے نہ جتے سکل۔ گپ نہ دی رے۔ پورا گپ نہ دی رے، ننو کانی ورا دی کنے گڑا میں کہنا۔ 2 روپے، 2 روپے تو ہمائے گوشتگا بھائی، برے، برے۔ تو نیا ہے۔ اے تو رکشے گر، چیز گر، من رکشے گر۔ یہ چاپے نہیں مارو، رکشے گر، مو نہ۔ برے نا۔ ارے ہاں، بیٹا۔ ماسی جگڑا پسا چکتا نا۔ ارے رو، پسے گونا لیب کا۔ تئی پت نہیں نا۔ پسے پچے کا بیتا؟ چوپ گئے نا مارا وار کتا۔ وار کتا۔ ماسی ما لوگا شتا، لوگا کس نے۔ ما مئے سوب دیگا روت، پتا پٹ کے تو پاچنا مت سے۔ تو ما اتکا تی حال دیگا۔ ارے اتر لوگ تو پسا ہوتی پجا نہیں، ارے۔ دیدا تے بچاری تو منی پت نہیں برو نا۔ برو۔ تو تا یہ دمبے گتا جو بہت کتا یہ روپتا کہاں تے۔ ہاں، یہ ورکنے ماسی، من اے حال میرا دیگا۔ پتا سوچ منی گپا سننا۔ گوش دار، من تمہیں جلدی ہے تو کہاں۔ ہاں۔ من تی حال دیگا کہ من روگا کراچی آ۔ یہ چیا؟ شہر میں رو لاتی واسطے من ادھر کار ہستے۔ او۔ اور ماں کا نیت کا بھی اوہ۔ مسئلہ ہی نہیں، بلے شما وتی خیالیا بکنے۔ ما وتی خیالیا بکنے۔ ارے نہیں، وارے بکن۔ ہاں، گوری کاری چیزیں شمارا منا بگوشے۔ برو سلامتی بیا۔ تو راہ بے منچل اسی بار کو نا رکشے۔ تو برو رکشے گر پیا۔ شر وش برو، مارو گا بنے دے مارا دے۔ من آدمی ترین آ جاتے۔ ترین آ جاتے۔ تو تا پورا سانی دیوال کتا تو روے پاتے کو نا میرے۔ نا میرے بھائی۔